George ha Samantha, gans Rod Lyon ha Julia Allard. Henn o marthys, Samantha, kinyow Nadelik bryntin. Nyns o mar dhrog, dell grysav. Bronn yar Gyni dhort Aldi. Lowr rag agan dew, a nyns yw? Gokineth yw prena neb yar Gyni vras rag ty ha my yn unnik. Hag an losow dybri, pareusys genev vy, my ow honan, o perfydh, perfydh. Heb mar, George. Ha my a welas dell wruss'ta kavos meur a weres gans Proper Job. Pygemmys botel? Onan, henn yw oll. Wel, dew martesen. Moy es hedna. Kepar ha Keith Floyd os ta. Keith Floyd, Keith Floyd. A, my a wor, pyskador Newlyn. Den bryntin yw ev. Ev a gan gans kanoryon. O, ny vern, George, ny vern. Puptra o da, ha meur ras a'th gweres. Lemmyn, my a vynn kavos nebes kowlenigow moy, ha tamm bara rag an sows. O, kemmer with, George. Ty a wor fatel os ta woja dybri kowlenigow. Agan kentrevogyon a wra prederi bos neb dorgrys ow hwarvos. Brabma yw da rag an yeghes, Samantha. Pub medhek a lever hedna. A, ke yn-rag. Ny vern dhymm. My a wra kavos an bara ragos, ha ty a yll ygeri an fenestri. A yll'ta perthi kov agan kynsa Nadelik? O, fatel allav vy ankevi? Nowydh demedhys, heb arghans vyth, ha my a vynnas kavos gwedhen Nadelik, mes gwedhen arbednik, kepar dell veu y'm yowynkneth, kelynen. Ny vynsen kavos travyth aral. Hag ervirys en vy kavos kelynen ragos. My a wor. Ty eth yn-mes y'n tewlder gans, o, Trevor Davy. Henn yw an den. Ha dehweles gans neb kelynen euthyk bras. Ple hwruss'ta kavos hedna? Bythkweth ny wruss'ta dh'y leverel. Ryb an hyns horn ogas dhe Redruth. O, George! Henn yw erbynn an lagha. Ya, my a wor. Mes ow gwreg a vynnas kavos kelynen, ha my a'n gwrug. Mes res o dhyn skethra an skorennow may hallen ni dri a-ji. Mes gwedhen spladn o. Mes war an diwedh hy semlant o pekar ha neb skubel votel. Yma skeusen anedhi yn neb le. Res yw dhymm y hwilas neb prys. Ya, nessa bledhen yth esa Damien genen ni. Ha ty a omwiskas avel Tas Nadelik ragdho. Onan a'n gwella oll. Ha pandr'a wruss'ta prena rag baban byghan? Scalextric. O, my a omjersyas fest gans hedna. Ha Damien a wrug koska ha ty ow kwari. Dell grysav, yma'n Scalextric hwath y'n talik. Res yw dhymm y gavos. Lewis Hamilton, bydh war! Hag ena Sally a dheuth, hag an teylu o kowlwrys. Yll'ta perthi kov a'n vledhen may hwrug Damien kavos Action Man, ha Sally a gavas Sindy? Ya, gallav. Yth esa Sally owth uja, "Mamm, mamm, yma Damien ow tewlel Sindy der an fenester gans lammlen Action Man." Dedhyow marthys. O, ya. Nyns yw an keth lemmyn, George. Agan tas ha mamm y'n ynkladhva, Damien yn Kanada, Sally yn Ostrali, hag agan fleghes wynn. O, my a vynn fest aga chersya, ri amm dhedha. Nyns yw an keth namoy. Mes ni a yll klappya gensi der Skype diwettha. Y fydh an fleghes ow kana neb kan Nadelik ragon, dell grysav. O. A, wel, gorfennys yw kinyow Nadelik. A vydh'ta ow mos dhe'n Steren, dell yw usys? Heb mar. Mes wolkom os ta omjunya genen ni, ty a wor hedna. O, my a wor, mes res yw dhymm golhi an lestri hag erel, dell yw usys. Mes, Mestres Pascoe, kyns my dhe mos, y fydh dhymm ri dhis neppyth arbennik rag Nadelik. O, George, ni a erviras, hevlena yn le a rohow, ni a wrussa danvon arghans dhe'n skath sawya. Danvenys yw an chekken seulabrys. Mes hemm yw pur arbennik, rag agan dew yn hwir. Otta va. O, maylyer yw. Tokyn lyver martesen. Pyth yw ev? O, gwra y ygeri, benyn, barth Duw, fatel os ta. Wel, gas dhymm gweles. Tokynnow. Tokynnow ayr? George Winston Pascoe ha Samantha Jean Pascoe, bla, bla, bla. Dhe Montreal? Montreal? Montreal, George! Mes hedn yw Kanada! Yw, ha mis Gortheren a dheu y fydhyn ow mos di ha godriga gans Damien ha'n teylu. Kanada! Ogh, ogh, nyns eus geryow dhymm. Ny wonn pyth leverel. But fatel yllyn ni affordya mos di? Pyth usi ow hwarvos, George? Os ta klav y'th penn? Diwettha, Sam, diwettha. Lemmyn, gwra ygeri maylyer aral. O, barth Duw, pyth usi ow hwarvos? Dew tokyn moy? Bla, bla, bla. O, Sydney! Sydney! O, py par ges yw hemma, George? Nyns yw ges. Ty a yll perthi kov pan dheuth Ewnter Robbie ha godriga genen dres diw seythen. A, Ewnter Robbie, den bryntin, mes ev a gara korev, mergh ha benenes. Gwir. Wel, hag ev ow tehweles tre, ev a ros dhymm 50 peuns, ha leverel, "Gwra gorra hemma war Gwaytyn Sam, dhe hanter woja 2 dhe Chepstow." Wel, my a'n gwrug, ha Gwaytyn Sam a waynyas an res. 100 dhe 1. Ytho, y'n hav y fydh ni dhe Ganada, ha spena Nadelik a dheu war an treth gans Cindy. George, George, o, ty yw bryntin. O, deus omma, my a vynn ri dhis neb amm bras. Mwah! Arta, mwah. Ke war dha gamm, benyn. Ha lemmyn, my a vynn kavos ow hota a'n gwella. Praga? Y fydhyn ni ow mos dhe'n Steren warbarth, rag golya. Piw a wor? Martesen y fydhav vy pissys fest. Barth Duw, ny allav krysi hemma. An kynsa prys yn pygemmys bledhen? 46. Barth Duw. Wel, os ta parys, Mester Pascoe? Parys ov, Mestres Pascoe. Ytho, gwren ni mos dhe'n Steren. Waltzing Matilda, waltzing Matilda. A, barth Duw. Barth Duw. George ha Samantha, gans Rod Lyon ha Julia Allard.